Assalamualaikum, ini salam pembuka. Waalaikumsalam, salam sejahtera. Acara Festival Budaya Saijaan di bumi Gunung Bamiga. Malam ini panutupan, alhamdulillah tentunya. Magic from the Sea itu mengangkat tema 2021 spektakuler tiada tara. Terlebih dahulu, salam hormat dari kita kepada Bapak Bupati Kotabaru. Mungkin di rumah tentunya Bapak Haji Said Ja'far. Kita doakan selalu lancar tugasnya. Amin. Juga berhadir di tengah-tengah kita Bapak Wakil Bupati Kotabaru. Selamat datang tentunya Bapak Andi Rudi Latif. Beliau punya nama kita penghormatan. Semoga sehat badan selalu untuk Bapak. Melihat Bapak Wakil Bupati gagah tampan ternyata, andaikan masih muda mengalahkan Arya Saloka. Malam ini sungguh meriah acara, disaksikan di rumah jutaan penontonnya di YouTube channel Ayo ka Kotabaru, channel pang namanya. Jangan lupa di-subscribe juga nyalakan tombol notifikasinya. Jua kada tatinggal ini bubuhan kita gazali_rumi, follow Instagram saya juga tentunya. Ke Kotabaru kami pengalaman pertama, Madihin Arumi kami diberi nama, di bawah naungan inilah tentunya Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Banjar. Terima kasih dari saya sudah madihin tentunya membawa lalu ke Kotabaru. Takjub luar biasa melihat potensi keindahan alamnya, melihat potensi segala sumber daya. Sudah semestinya kita pang berbangga, baik warga Kotabaru dan seluruh warga Kalsel nang ada di banua, mempunyai Kotabaru, buminya seperti surga. Liwat FBS terekspos semua, lalu tentunya menambah rasa semangat malam ini acara untuk Kotabaru tercinta, berikan tepuk tangannya. Tangannya seluruh penonton, ibu lawan bapak, baik yang di rumah menonton live streaming di HP video, inilah semua. Lalu hari ini juga malam ini tentu pengalaman pertama kami bermadihin di sini bertiga, juga dihadiri oleh Bapak Sekda, Bapak Said Ahmad. Semoga beliau selalu diberkahi oleh Allah Ta'ala. Amin. Lalu berlanjut madihin kami bertiga. Saya sendiri di sini yang paling muda. Kalau yang di tengah namanya Gazali Rahman, nah, ini besar awaknya. Kalaunya saya memakai kacamata mirip Afgan Syahreza. Syahreza, lalu kita madihin di Kotabaru. Di sini tentu kuliner dan wisata tentunya nomor satu. Tampulu kita di Kotabaru. Bubuhan ikam handak apa? Boleh kasih tahu dulu. Ulun handak ulih-ulih wadai jepa gasan kaluargaku. Ulun handak oleh-oleh iwak karing 5 kilo. Ulun handak bawisata ka Teluk Tamiang, di sana baudak banyu. Ulun handak ke Tanjung Kunyit manyubarang baparahu. Ulun handak ka Samber Gelap barang saminggu-minggu. Ulun handak snorkeling malihat terumbu lawan malihat penyu. Ulun handak ka Pulau Sambilan puas-puaskan kalbu. Ulun kada maharap kue jepa atau liburan seminggu. Ulun lebih memilih dapat jadi jodoh Kotabaru. Kotabaru luar biasa hari ini acara. Bila di Kotabaru membahas wisata, kadada habisnya karena saking indahnya. Tapi tahukah penonton semua, di Kotabaru ada rahasia, ada tempat wisata hampir tak terjamah oleh manusia, diyakini juga dipercaya. Tempatnya indah dari Pulau Dewata, lebih mempesona dari Pantai Pandawa, lebih eksotik dari pulau yang ada di Sumatera, bahkan lebih memukau dari indahnya Papua, lebih modern dari peradaban Cina. Mandangarnya haja ulun jadi terlena, rasa handak ka sana. Ulun gin panasaran di manakah tempatnya? Tak lain tak bukan di kota Saranjana. Saranjana di Kotabaru, malam ini kita badapat. Sudah menampilkan seni budaya adat, juga persembahan tari 13 kabupaten kota, luar biasa sangat. Pada malam ini handak ulun absen, handak ulun sambat badasarkan makanan khas masing-masing daerah. Boleh kita tanya jawab. Kalaunya Tanjung, terkenal gangan paliat. Kalaunya Balangan, terkenal mandai tiwadak. Amunnya Amuntai, terkenal itik panggang, dagingnya kada layat. Kalaunya Barabai, terkenal apam badangkak. Kalaunya Kandangan, terkenal dodol, jua terkenal katupat. Tapi kalaunya Tapin, terkenal pisang rimpi nang warna hitam pekat. Kalau Barito Kuala, terkenal kanas di Tamban baandak. Kalau Kabupaten Banjar, terkenal kalalapun bagula habang liwar nikmat. Kalau Banjarbaru, terkenal nasi kabuli pakai rabuk iwak. Kalau Banjarmasin, terkenal soto Banjar, contohnya soto Bang Amat. Kalaunya Tanah Laut, banyak iwak karing, ulahannya sangat mantap. Kalau Tanah Bumbu, terkenal pentol iwak. Kalaunya Kotabaru, terkenal kue jepa nang maulah nyanyat. Ulun pang terkenal apakah, dangsanak? Pian ni terkenal jomblo dunia akhirat. Akhirat rasanya cukup madihin dari ulun. Cukup pang jua ini syair dilantun. Festival Budaya Saijaan, seni budaya dijunjung, sungguh apresiasi tentunya dari ulun. Mudahan tahun depan corona sudah hilang, tambah meriah berlangsung. Ampun maaf. Dari kita salam hormat, salam santun. Sebagai penutup boleh tepuk tangan penonton. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.